Амуч мут. Мэт кирийэ Ладина Курилова. Мэт Улуро Адо паадьэдуо ҥодьэҥ. Идьирэ йахтэдаруу мөндьитэн вадун аруулэк. Тэн кирийэ «Мэт муза», «Менам муза», Иван Куратов йахтэдаруу менимлэсу. Эл тадул ҥот мэт муза, нидэн ничи эл маин, эл тадитчэҥ кинидьэҥ. Мэт музаньэҥ митидьиэ йахтаануйли аҕидьаа. Харчилньэ мэ митхатэн, экидьиэ лилк мол кинэк мантэл таҥи харчилэҥ. Таҥ харчилньэ йахтэпэ мит амутнэҥ чиниллэк лачидэдуол лэгул ҥол мэ сундитэ эл чончон. Тадаатэ нэмэ ханьин чама тема тейк ваай мэ мэнатэ чальдьэҕа. Хадьир тадаа амутнэҥ мэ пупсэстэй көдэпэ, көдэн чиэмэ лавкэпэ. Тэн идьирэ чахичтэн, тэн убундин энули эвликиэрэҥ йуосэтэй. Эл тадулэ мэт муза.